Fine. Dave Nelson. Penalty assessed to Scots number 10, tripping. Here's your Dragons scoring, number 14, T.J. Roth. Assisted by number 77, James Redka, and number 13, Jonah Birchbaum. Six pack and bag of ice. No, even if I'm shit can't handle it. Minor penalty assessed to number 14, 2 minutes, tripping. A 5-minute major was assessed to the Scots number 12 for boarding. 2-minute minor has been assessed to the Scots number 6, charging. Get it! Minor penalty being assessed to the Scots number 77, 2 minutes, tripping. That was awesome. Dragons full strength. Minor penalty being assessed to the Scots number 19, 2 minutes, hooking. George Miller. Number 17, Jordan Stitch. A 2-minute minor assessed to number 7, tripping. A 2-minute minor assessed to the Scots number 7, interference. Scots goalie. Tripping. You can't make it up. You can't make it up.